Сагъыт, къайда, энтда бир хапар айт бизге. Да не хапары? Хапарлыкъ болуп бошагъанбыз. Дунияда къанатлы, къанатлы деп да турду. Ма къанатлыла алып келди. Бир ётда къалданнга да дууа этип атырагъанбыз. Экинчи башха алып келгенбиз, келинчи энди мунга. Ха, турабыз бир эте. Сёз къайтарчыкъла. Жокъ, Аллах игилик берсин сизге, Аллах игилик берсин. Къалайды атлары? Бири Галка, бири Гена. О. Шох жашаймыла, тюйюшмей? О, жашайла. Халит бла оруслулалла дейди. Оп этип туралла хаман бир-бирлерин. Оруслулалла, бир-бирлерин целовать этип туралла дейди. Халит, бир инарчыкъ айт. Оллахий, эсимде жокъ, биле эдим. Айт, айт, айт. Мен жаш заманда бу той жангы, къарачайлыла жангы тойгъа келин алгъан, эрге баргъандыла. Сора бир жырла деселе, Аллах, энди не этейим, бир жерге жыялмайма, дей эди. Мен да, бол, бол. Мен а иш этип, жырламай этесе, жырламазгъа билип этесе, дей эди. Немени? Окъа топну жыры бар менде. Окъа топну? А кимди ол? Немени? Кямал деп бар эди да, Теккусланы Кямал. Теккусладан Окъа топ. Аны сюйген жашы жыр этгенди. Кюй этген, ёлгенде. Бир айт аны, къаллай бир болса да биле эсенг. Энди аны менде кассетасы бар. Ол кассетамы алтын мен бизден аны Солтанны уллу къарнашы Рамазан деп бар. Ары барып къалама. Ары барсам, кассетаны жырлата турады. А мен аны уа сабий жаш заманымда Ёзденланы Таухани деп Байчоралагъа барып ёлгенди. Жашла бир-бирине, къызла, ол неме этгенде, инар, инар айт деп, Тауханини застав этгенлеринде ол жырлагъан эди. Мырзамек ачы, жан ачы, сен жан-жанынга къарачы, сени жауунгу жан берген сагъатда къатында болмасын анасы деп, андан сора айтмагъан эди. Биле болмаз эди. Как раз да Окъа топну жырлата тура эди. Къадалама, давай, жаз да бер деп. Огъай, дейди. Нек? Нек дедим. Бар да кесинг жазып бер, дейди. Къайда эди? Али, сюйген жашы. Алини уа таныйма. Кёп кюрешип бергеним уа. Мен да жаш. Машинам жангы сагъатда сюртюп немеге келем эди, Октябрьгъа келип, кассета ала, неме, япон кассета алама, свежий. Алып барып, как раз 12 январь, старый Новый годда алып барып жаздыргъан этгенем. А энди ол неме ишлемейди. Диска болгъанды да энди, дискагъа жаздырыргъа керекди да. Иги, иги. Так. Халит,